اچھا چکاں گوش دارے نا، ڈی ای او صاحب اتکا، انوں سے ءُ چار کلاس ءَ ایں، ادا ہوں کیتیں، بلے انچو تو ٹینٹ بکنے او ٹینٹ جواب بدیئے، مگا برن شر ایں۔ آؤ واجہ، آؤ، آؤ۔ Sit down. ماسٹر صاحب، اے کون کلاس ایں؟ جی سر، پنچ کلاس ایں۔ پنچ کلاس ایں، ہاں؟ جی ہو۔ ما چندے سوال تئی اسٹوڈنٹس مہ کن۔ بالکل سر، بالکل۔ چُک بمبو ماشاءاللہ، ٹیٹ ماشاءاللہ۔ شر انت، ہاں۔ برابر ہاں، چُک بلبل اَنت ماشاءاللہ۔ یہ ہاں، ہاں۔ ڈگری مشین کرا ہو، زبردست ہاں۔ اچھا، کلوئی تو پاد آ۔ سومنات مندر کا پروشتا؟ سومنات مندر واجہ ما نہ پروشتا، قرآن بگی، مسیت بگی، باریں کا پروشتا؟ آ شیطانی ازلی گی شیطانی منا گوشا وسرا و پروشتا۔ واجہ ما مسیت بگی، قرآن بگی، ما نہ پروشتا، باریں کا پروشتا؟ ای دماغیا پروشتا، بلکہ آیا پروشتا ازلی، ایشی منا وسرا گوشی، تو ہر چابرا واجہ منا گوشی تو پروشتا۔ ماسٹر صاحب، اے چی گوشی؟ اے واجہ سکیں شومیں۔ من زانیں جندا پروشتا۔ ہمیں جنی سکیں شیطان، اے کارا کنت ءُ کارا را گوں انگا نہ منی۔ واجہ من سوگند، ہرچ سوگند دئے من وریں، من نہ پروشتا، قرآن بگی من نہ پروشتا واجہ۔ واجہ من نہ پروشتا، اے کوکڑی لوٹتگ من کر من نہ داتا، گوشی تو ہرچ کارا گوشی تو کرنے کا۔ من قرآن بگی نہ پروشتا۔ واجہ ما نہ پروشتا۔ تو جندا پروشتا؟ ادے پرنسپل کئے ایں؟ پرنسپل سر، عبدالواحد صاحب ایں۔ عبدالواحد صاحب کجیں؟ آفس ءَ ایں سر۔ لوٹانی۔ عبداللہ، توار کن پرنسپل صاحب ءَ۔ واجہ۔ ہاں بیٹا۔ سر پاتا وارے۔ سر پاتا وارے؟ ہاں۔ برو پیداک۔ واجہ راستے۔ جی سر۔ بلے بیٹا، بلے۔ پرنسپل صاحب۔ جی سر۔ تئی اسکول ءِ تعلیم ہمیش ایں؟ اے گونڈل ءَ من گوشگاں کہ سومناتھ ءِ مندر کا پروشتا؟ او اے گوشی من نہ پروشتا، واجہ منی سرا ضد ایں، واجہ منی کرا ککڑے لوٹتا، او من واجہ ککڑ نہ داتا۔ مارس صاحب گوشی سومناتھ ءِ مندر ہمیشی ءَ پروشتا، دروگ بندی، شیطانے۔ اے واجہ شیطانے، پروشتگے، بلکہ پروشتگے، شیطانے، دستا قضا ءِ پاد اتکا، تو واجہ برداشت کن، تو مستر بو، واجہ اے ہبرا برزا مبر، ہمدا رپا دپا کن، من تنکا کئی بارے انگو آنگورے کئی نقصانا پورا کئی، شی دستا اے وڑ بے کسانے نی، اے ناسرپدے، اے کارا کئی پروشتے پدا شم نہ پروشتا۔ تو رپا دپا کن واجہ ہمدا، من ترا گوشگا۔ واجہ گونڈے نی، من زانی غلطی کتا۔ اے پورا یا وہ پروشت نہ کنت، ایشی کم پروشتا، تو گوشا بندی، من ترا بندی نی دئینی۔ اوفو، ادے ماسٹر بہ بی، ہیڈ ماسٹر بہ بی، تو طالب بہ بی، مئے واسطہ و اللہ جندی، اے تعلیمی تئی اسکول ءِ، اے کجا گرد ءُ تال کناں، آپریشن کناں، من کیا چی بگوشاں؟ اوفو، تعلیم ایش ایں شمے اسکول ءِ، اللہ رحم بکناں۔ اوفو۔ شے اوفو کشے، شے بلکہ شما پورا یا پروشتا ما صحیح نا۔ ارے ما صاحب، ما نزانیں بلکیں پورے پروشتگ ایشاں، شیطان، بھروسہ ہی نہیں۔ ہاں، چو گوشے۔